Ik maat uk en Bruus. Hab ich dir schon hingestellt, Omi. Fuul Dank, Sophie. O, soks Jungen ön üüs Guart. Hartelk welkemen. Ik sen Omi. Gurdai, Omi. Ken ik gau Mooter önröp en Biskiir sii, dat wü hiil önkemen sen? Soll ich Motje dazu holen? Dann kann ich Urs gleich zum Telefon mitnehmen. Wenn es ihr nicht zu kalt ist. Wat en dailk Dai, me sa fuul bliir Jungen ön't Hüs. En ali snaki Sölring, of? Ik sen Motje. Jaa, ek sa gur üs dü, Motje, man en bet. Motje, ik früügi mi, dat dü jir bi üüs best. Ik mi uk, Motje. Ik ken jaa ek sa fuul üs di üđer Jungen snaki, man hat gair fan Dai tö Dai beeter. Bi Miarenkofi haa wat al en litj Sölring snaket. Of, Motje? Jaa, wiar rocht wat net. Urs en Desche, hur sen jat fan? Jü wel weet, hoken juu Aalern en Grootaalern sen. Min Faađer Nile, hi es fan Raantem. En min Mooter Line kumt üt Kaamp. Di Aalern fan üüs Faađer uuni langsen jit ön Hüs Stern ön Raantem. Mooters Aalern lewi uk langsen jit ön höör Hüs Muunskiin ön Kaamp. Sa sen jat rocht Sölring. Hurom es di Schermbröch trinjom Hüs fan sa fuul Oppgang maaket, Omi? Wegen di Bröch stuun wü ek langsen ön Smoller. Fan Raittaak drüpt dit Riinweeter di Taakkant dial. Motje, Meiken sair, dü heest jit Alkoven en fast Bērstair ön din Rüm. Jein, ik haa wirklich jit min ual Alkoven, man bluat fan büten. Benen es et en Kluađerskaap. Man Omi heer ön di litj Uuning en üp ual maaket Alkoven. Jaa, diar haa ik al me Janni slöpen. Diar weet ik gaar nönt fan. Dü wiarst sa trēt, dat Kolle di tö Bēr drain heer. Man üs ik waak waar, mut ik dit dach mork haa. Wan di Düüren iipen sen, keenst dü di Alkoven ek weđer, en dü wiarst wirklich mal trēt. Hurom heest dü ön di litj Uuning en fast Bērstair? Di Uuning es öner di Taak en mal litj fuar fjuur Liren. Di Jungen fan di Baadilir sliip diar hol. Töögenaur es en falsk Alkoven me en Kluađerskaap benen. Weegi di Jungen dach di litj Uuning. Motje, diar sen dach Baadiliren. Ik weegi di Jungen min Alkoven. Büten sjocht et üt üs fuar 90 en muar Jaaren. Bluat benen es hi modernisiaret.